Ntaw swlou nimei hei, icham cham mana, zo, thu ramei tiki pat bammei, zuk tuan zuk ruai khou tuang, katina sa salou ni. Ntaw kan guay, zuk tuan zuk ruai ti. Kandih mei guay, thay bam tu ne, zuk tuan zuk ruai ti twmei, zuk tuan zuk ruai kha. Zuk tuan zuk ruai kha. Kara poupei sini, ra kalum ta bammei ta, katuang bit akhat, kamei nzianmei akhat naina, ra kalum ta bammei ta, hei, Tingzin puan group ti sini. Hei tu mi zuk tian ta, ta bam ya. Kara poupei sini, katuang bit naina, kumna kalum ta bam gay tu ne, kumna na, Kumna na, chowkidar na, gan kaniw latha bammei, kakai khang phung ta khang twna, loumei kaniw ta, dikin le na, how kadai dat tw bammei zuk tin tau ta. Ntaw e, kana, kanow ka, mak rui na, kapu kanow ka, rai dat tw bammei zuk ti. Hei kummei zuk khou aniu lung man tuang de, ntaw kandihmei guay ha. Kumna na leader swni akhiammei zuk ti ha. Latrine tuang, exhaustion tuang kummei chin nai te kumna latrine tuang leader khang tu ta kan de. Leader swni akhiam bammei zuk te ta. Ta kan di pa. Kapu, kanow ka twna, kapu now la sa khang guay pu bammei zuk tin tau ha. Kana rui na guay pu dat tw bam gay tu ne. Kapu kanow ka phan dat tina kana rui na guay pu na lungmei zuk te. Tau tuang zuk ha. Kumna na kara poupei kaniw, theizai nimei kum te sunu nau rian bammei, khoutei pang pang, guang a lat than na ram ma sw bam na riu. Nang kummei tuang a tu ni bou, kummei tuang a swlou ni bou, tu na than na ram khou, gang khat ram guay tu. Now than na kau dat ni e, na sa tu. Hei kummei zuk tin tau ha. Kung ngak zuk ti. Kumna na, kaipak tatmei kaniw ha. Now kaipak tatmei kaniw ha. Kum sa tu. Kaipak na kakai khang bam lum lum nimei kaniw ta. Kumna mak khe tu e, katuang thingpuan ta dik bammei te. Kakai dang guang a, atuang thingpuan dik bammei tu na kapui kai kan de karai kai na. Mphutmei zuk ti tu. Kumna na ntaw school kaniw swan tatmei tu. School swan tatmei tu, alau nunc ta swan tatmei ta. Alau nunc tuang bill khang tuang kapui tuang bill kai gay tu. Talap kaniw school ta kan na, tu ta bam khou na. Alau nunc khang lupa kung tuang. Seat kalana tiilou lana kamei na talap lupa dai nunc tuang kung di zuk ti tu. Tau tuang zuk ti hei kum bammei. Kumna nagan suammei kaniw, meipui guay nagan suammei, gogau khou zauc bam zuk ti tu, thunrau khou nai puma ganv tu nu da, tu bam zuk ti ti te. Tau tuang zuk khe hei kum de. Kumna na school la tatmei kaniw ha, alau nunc ta uniform pi lung ngam mak khou. La school la tatmei kamei gaymei ta, meic rammei la ta sini, pang lang lana kakai kama khou pak ka datmei zuk ti tu. Tau school la tat nimei alau nunc guay de, mi gaymei tiilou tho. Mi gaymei na nunc ni na, dalou. Kumna na, kara suai, kum sa tu. Healing swna ram ma, hei kum bam khou tu. Zauc zauc na healing swlou a tu e. Tuang bim na kapu but, tuang kadat lum si nai tu. Hei kummei zuk ti, ntaw tuang zuk ha. Zuk ki gay mak ki. Kumna na aram mei tuang bazaar guang ga khou rui na kasa nunc, tazuangmei nunc ni nai la bammei ni nai. Kum bazaar kathan lan pat tin tu. Ai ni how lu kani. Ganv khat pu tazuangmei pu tei nruang la kasa na. Sadi lega, sadi lega tu din. Nka pu tazuang pu rui na. Nai, nai tu tina. Hoi ni na, ata nai tu ta dian na, panthau tii bam ta e. Ni, mei ta nai nai na, tu guang tu tu ya de na, panthau tii bam ta e, hei kum bam de. Aram ni bazaar hei, bazaar nunc zuan tuang ma, tazuang nunc free tii bammei si na kai ti. Kumna na meipui meipu kum di gandai kaimei Christian gandai kaimei ganv khou, nung di bammei tu, rav kalum ran lang lang a ganv kha dang kau lou kari te, mei tei hei kum tan lou te tau, tau tan zuk khe. Kumna na BBS kanei bam ra ding ta tingkum pum. Nam guay na di, Zeliangrong kaguay na di ting tau BBS bam e tana bam ya. BBS bam khou ti meipui nunc kapum improvement nai thi tu. Sei dau tuang BBS alau nunc pum gay dam ki, alau nunc gang dai azu ti bam tina, alau nunc pum gay dam ki. Meipui nunc guay kana tuang na gan te wang tu wang karam kari kapum gay thi tu. Kachat kachat ning tau tuang zuk khua. Ntau hei aniu ravkai kaniw ta pu khou, kara suai gaymei nunc tu, aniu lum ram lam guay na lum lou ri tu tu. Si khatni ngam na ti tei kara suai gaymei nunc te, hei kum ti zauclou khou tu ni tau du kha. Ntau hei rav kalum ma kaniw healing kaniw swm gang khou tu, gandai nunc thaymei, ani ganv khat thaymei, hei kum ma gang khou tu. Kamun thiu rim na simei nai ding e. Hei ta, kara suai bauhmei ti tu. Aniu Christian khou, pu thangc ri na suai sw ne. Laa lu nuhmei nunc ti tu, kara suai bauhmei ti tu hei ta. Ntau hei nam kaguayna Zeliangrong twna sa ni aram ma ta ram de. Ntau hei sa kuang ra khou, zip tanmei ta, Tamenglong khou office khat lan de. Zip tanmei tu competition ni nai ni tei sa kuang khou, thau ram kuna tei zip tan ni mo twmei ta, sa leader khou ta pi thau thu tu bammei. Ntau hei advance zuk di di. Ntau hei now pakmei kummei di kai pakmei ni zaucna paklou tu tu. Ntau tuang zuk khua. Ganv khat kai kanow kai pak ta khang za tei bailou tina. Kaganv ni na cham sam nga na kanow kai ta ngam dung lou ta tina. Ngam dung ma ta tina. Pak nga khatni thay mak kakai pak han gay dat tu. Ni advance khou nga now kai pak ni ti ta pak han hang paklou kum ti ngam dung kum rey ni tuang tina e. Kumna na now kai pak na kau ni kau tu ma tu tina, kara na tina kau tu khou pau din guang na tina e tu tau tuang tu pa. Kumna na now kai pak ta lang lang da, ntau ka kan the. Nam zan pan lou ti khou ram kai thak le, tau Zeliangrongmei nam di the, kuak lung ngam tuang di. Nam akhat khou the, ti dar khou kum di da. Kanow ta pak tat lang lang tin tu bia guay khang siang na sa ti tin ni tu. Siang na sa tina, hei tau Christmas carol ta kumna, kahu khou kata louna, lu katham suak dik lum ta ho pak dam ki tu. Kai pakmei tuang e, nai kai mai the. Kai pak tanna, kum pak tanna bam tin nunc zan kha ki gut guay ta salou tina, zut guay na kabit zizi mam tu, kabit lu tina mi kena pak dam na ki tu. Hei kum tuang nai, tau kai pak ni mi, advance hak na, pak ni mi de. Kumna na, akhat ni nai de di. Ai mi ki tu sa pat ram den tau, aram dai dan na kati. Kanow kanei agay khou. Kanow kanei agay na kakai kai bung bai ti ne. Kummei tiki, kanei lau tan tin lwmmei khou ti tu lau tan cham mak na tuang si. Kakai ni lau tan mak bammei mei tina, kai pak tanmei bang thu kanei lau puk tuang di ra na pak khou kakai lau luai ta zai ti ne. Hei kummei ni ganmei khou sa ni nai zai now kai pakmei a. Ntau hei competition ni ntau tuang zuk kai the. Saruang khou na ganv suang tanmei ramhmei hei kummei ganv duam duam ma swmei zat hei competition hei ni nai mai ne tu nam nam khou. Nuhmei kammei aram ni tii thau lou khou tu, hei tang office tang head office tang ganv duam ma. Kumna na ganv duam khang, hei kummei tuang, Saruang tuang ganv duam khang tu kari na, Rav kalum ka sin nang nang nam ke tun tau tuang tu ka. Meipui nang kum ti nang gan suan mai kani we. Gan duam khang wa khan de chulang chulang ko. Nang suan ka kani rav kalum na kang ta dam ke tu ne. Tau gan duam mei tuang zang re chin agai na bum tuang di tau tuang tu we. Sipai lau di nu ma ke tu we. Gan duam mei bam tau. Oh, zang ni nai de ni. Christian tuang collection bu bu ni, any collection, kum de tax thay me, Christian tuang collection thay me, hei kum mei guay tan tau tuang zuk guay. Puan piu puan rai piu ting ting ding a, sian nai ni mi pu han ti suang ti le, puan piu puan rai piu ting ting ding mak gay na. Mi te, bekhari ri na, nung ka tuang bekhari ri na, aniu sian ti ni pu tuang puan piu tu ni kum tu ni tu. Ntau tuang tu ke hai kum ngam de tu, ntau, any. Sian collection zu wang ma, church kaniw khou collection zu wang ma de, tii pan nimei tuang nam khou, puan piu puan rai kan di suang, sian guang naimei de na, kiu than na guang na khou, bekhari ri na, puan khat khat suang, officer tang na suang, puan piu chunmei de len cham de tuang tau tuang duk pa hei tat bammei di. Meipui guay lu suanmei ganv khou khwan si bammei de, nangniw rak lum khou kau ram ram na, kau pre na ngam khou rui tu guay mei de, gyan ta mai na kau lu tu nangniw khwan dau lu khwan gay na kan. Ntau tuang zuk khou photo kamei nangniw ni how khou ni na, tuna guay khou the, ntumei khou di na, photo kamei ganv khou ta, ready, tu ra the, nangniw tuang lum sw tu, tu ra the, kumna tia, tu ra the tu. Yan ta de ni. Ntau tuang tuna guay kana bammei de, aniu bam na ra the, wall khou kana bammei ntumei guay ha. Nangniw tuang lum ti sw ta, tu ra the, kumna tia, tu ra the. Mi the, ta, kana bammei. Ram na kan sw ta, sa ta kama khe, ntumei guay ta photo ka bi ta. Nangniw tuang lum ti sw ta, tu ra the, kum tia, tu ra the. Now, nangniw akum man tau he, ntau zo khou akum mei thiak swna, now kau than mai, kum din sai zai pa guang mai, now suan lou mai, akum mei ta the, akum mei thiak swna, kadi na tu so, lat aniu tuang advice sa. Akum mei lat kadi lou di cha liang bo. Ha, nangniw sinsw nu rammei puat the, any now suanmei bam khou, now kau guangmei bam khou, nangniw, now kau than mai hei kummei guay ta tei. Nang kai na tu nai san sum bam na ri khou twmei tei nchum ni tu. Ram guay na tu kri di tu ta, tan guay khou ni ram khou ni, mi lat hei nangniw sinna kadi ta bam na di tu, tau tuang tu kha. Ntau hei ram competition gay di ntau tuang tu kha. Gaanv khat rammei ke, arammei ni phuak akhiam mang gay kum de. Zan phuak akhiammei tana de. Akai zan na kau na di ke, akai rui na hei kum na di ke kum za. Gaanv khat rammei ke, kumna phuak akhiam tu ni tu. Gaanv khat kai rui na ding thing phuak di na tu. Gaanv khat kai rui tha tara kalung puang mai za de, kana puang kai tara, saura siau puang ta tun de. Ai kum na tu, mi tu di akhat puang kai tara za de, kum na, akhat puang kai tara tu saura siau tu bam ta te, pana thuang tiak tu ta di ta. Tau tuang zu ki zan di ni ni, competition ni di. Zan na zan puang mei ni zauc na puang lou tu, mei ram mei ri ngam mak kha, puang kum mei zuk di tin tau tuang zu ga. Ntau tuang zu, aniu hei standard hei kau, zuk guang di za tei hou kum khou, ntau tuang zu kue rou khat ti tu. Chanda na khou, mba ma na kara na nui ri, nui ri nta kum kum mi tu. Hei tei, aniu ri na tu, mbaanv tuang mik na zauc, mbaanv tuang mbaanv na kum ma zauc lou di hei, kara na nui ta kum mi tu. Hei tei ningtingmei di tei tau tuang zu khou, satellite ta atan da bam tu di tu ta. Ntau tuang tu satellite sin di mi tu ni. Ata, zauc bam khou ni de twmei thiak khou tei, mba mai na nunc ta tei aniu kakhan kasi dat tu tu, kara na nui ri, nui ri ta bam de, mi satellite ta atan da bam nunc ke, twmei lana tei, aniu ke nui ta bam nunc de. Kum de satellite zauc bammei guay rui na, mi pui zauc bammei ta how di ke, nui bam ke twmei guang tina. Hei kummei phau, taw ta bang ai di. Kumna nang taw hei, syan ni, baki kummei di gan zuan lou mei ram, guay gi kaniw zuan lou mei, syan twna nai ta dam kine. Status khou rana, phone tuang status, WhatsApp tuang status khou rana, baki nai bang ai tua. Mi di tha kan na sw lou, kadau za mi de, photo khou sina pau de khang bam tu ni, mi di zauc twna, status khou hi za ti hi tan kan sw lou tu. Ntaw tuang zauc kathiak ke kaw the Christian ni, aniu ni Seitaan gu the tu kum na, aniu pum gu Seitaan gu the tu bammei ta, Seitaan de, ha ran na ha tu nu mak ge tu ne, ntaw tuang zauc ka. Rai tu Bible ta kham ka ngam ma Seitaan thau bam ni e, mi za ti ta na da mak ge tu. Nzang na Seitaan ta nin thiam ma, gan ba ta kan di tu. Aniu kading gu na, Bible re Bible ta di di na mi za ti, Seitaan ta ta mak ge tu e. Nzang na thiam na ni, pan nu, kum pan nu, ma kum tu kan, kapan gan na kan di tu, mi aniu, thay lou mi ni te aniu pan ti ka. Seitaan gu kading, kha na ko bachin kani tu kumna, dap pan nu mak ge, nzang nzang na, ti pa kan di, mi, aniu Christian gu, thay lou mi te nzang nzang na. Kumna na company ta bammei guay ntaw tuang zauc ka. Company ta bammei guay, kai guang mak khou photo pua guang rai rai ga. Kum de du thang tam gua. Kadat de, kasam kaniw, ntaw kadat de khou, kapui kapu sin zauc thay na bam mi ne. Thau da, tu thau ne. Hei tu ni ti, Dara Singh Shillong ni guang na tuang na, aniu tir pulou bam tua. Kum hu Stephen de, tir kuat tu ha bam na khou. Makai Stephen, Dara Singh ni tu, kapu the na, hei nai ti ti hei na de, kou ne, hei bam de na. Kamei ni ta kai guang di, kamei tir pulou lou ma khou thay bam da na, Shillong ni guang a, kapu da ho, la sa, kapu ki zauc kou ni ne, kou ne, kawan de ne, thay de ma ra kou ni. Kummei zaeng kha company ta kha te tu, any ta kha tu, photo pua guang rai kha, ti kum de kagak kami. Ntaw tuang zauc ke kara pei kaniw hei. Ntaw hei lat kazat kazat gay timei tu. Kara pei kaniw, kazat ram khou ke kara pei khou than ni tu. Nang tingkauh khou ni dai ti ke. Ha? Ai sai dau ku ni ma lat thay ma ra khou. Lat kazat gay ra khou. Kumna daw tu. Mi, aniu tingkauh khou ku na ti lat ni than na kazat gay na thay na mi za tu mi pei khou na. Ai pei na la taw tu nai tu. Ntaw hei, ntaw tuang zauc ke ri, kabam kabam khou sw bam de kum khou. Ri guang mak khou aram thaymei, any world khou thaymei, maansei thei gay ni mei, ntumei thei gay ni tu. Ri guang de tu khou pat pan tu mei tu ne, lipstick taimei na, makeup swmei na, tu guang na, mi ntumei thei gay nu khou chang nai the tu, mi na ni. Zauc tui ma na, ri khou ti tu, katu ma na, lipstick taimei tu, pat khang tu le tu. Kum hei lou bam de. Ngai kaniw khou tu. Ntaw tuang zauc khou kaganv phik swna leader guay rui na. Kaganv phik sw ra rama. Tar khou. Nang ni lu interest na ha bammei ta kan. Zip tar khou hei kum khou off sw khou bammei ta. Leader guay, kum ti ching bammei guay, kanow dang zip dai ni lan ni tu. Public na gay kha tuang phat sw bammei ta. Kanow le zip ta ni ra ho. Kumna ra bam tu ni ta, hei ntaw tuang zauc ti e. Ntaw tuang zauc ke ni. Rav kalum hei kading kading kha, rav kalum hei suaihiam phang ni, lungc gaymei kai kaniw khou rav gu kalummei ti tu, syan kading khou ti, timei tu, hei kum tina, kading kading khou rav kalummei syan phang ti tu, taw tuang zauc kha. Kum timei tu lungc gaymei kai khou rana, taw rav kalum taw bam gay tuang de, kading kading khou suaihiam phang tina. Kumlana kading khou suaihiam phangmei a, aniu chak tuina chak e tei, lungc gaymei kai khat khou the, kumlana aniu zat thangc sa tak tei. Rav kalummei kading khou phangmei a, lau daw ta khou ne, lau daw ta ni khou tei, kabiu kabaanc na khou kalum ra khou ni. Aniu tuang wakhan khou tei, nai ta nunc ta kading khou phang ta. Lau nu khat sin pan mak khou rui na kabiu pan mak khou kalum ta tiam, ningtow ta tiam tu timi ta. Hei kummei ta kalum gay ni a. Ban na sin kabiu ta mak ki tu. Hei kummei ta kading khou siam phangmei di ta. Kading khou ra kalummei tuang suaihiam phangmei di. Kumna nang taw zuk khou, tuna kaguaymei ha, i chan kam ma kaguay ka nung ki tu ngan khou. Kaguay ni mei kum ma kaguay ka zauc tu ta. Nung kha khang di tu. Nang ngai puat kat, kummei di, ravkai kat lammei puat asut ngam bam da, tw di. Yes, tw di tu, kaw lou kummei di tu. Ntaw ravkai kat lammei puat hei asut akhiammei gay di na, meipui kai da. Hei kum tina, hei kummei tuang, sakti ten taw, zuk punu bam de tu ne. Ngan guay, tuna guay mei, tu mak kha. Nang, mi tu ngai, ngai puat kat, kummei di, ravkai kat lammei asut khiam ngam da, tu ra ra te tu ne. Ku tu yes, twmei tu ta kaw lou na ngan di. Last year ko, kumna na, kazi mamai tu khou ne tiken taw e. Guangna, gangmei, ntaw tuang zuk kathiak de, zauc tui na, tan ta lou. Gang khat rammei ka ke, na khat za the. Kakhang gang khang, mi pu ke tan tuang ni, kummei di kathiak chang ni tha me. Gang khat kai guak, kana phung zai rammei ta, na khat za the. Kamei kena na kai pulou bammei the twna tu. Kumna khou, kakai pei kai kha rui na, akai guak kamei pu hei, pulou bam di ke twna, pei kai khou lou guang di zai. Kamei hei, mei rammei kai guak kana hei kumna, kathei khou nat di nat za bam tu, pei rui na, sian kha bam tu tin tu, lupa sing nai kha ti tu. Mi tan tu, kamei hei, guang na kai la da the twmei di thay the the na. Bu nai, bu padai tu gay kai ra khou. Oh, kamei se rui na, ra kha thu, bura kha kai la ra. Kana ru mi sa, kai na han tu, kakai puan ra bu padai tu la thau nu ding cho. Kumna khou kakai pei di sa tu ni tu. Hei, na akai guak, na na ngam ngam guak tu. Hei, mi tu ana sin di ke tu, tan tu. Gay the, nka tuang zuk khou, hei kummei. Ram lam guay khou, tin na, kalou la tu. Gay the thu khou di.